Gracias por estar con nosotros en las buenas y en las malas en el recorrido de este gran equipo de trabajo. Muchas gracias, chicos. Vamos a continuar. Maestro, suéltala. Oiga, mango es mango, fresa es fresa. Yo dejo todo por ti, menos la cerveza. ¡Vamos! Cervecita, cervecita, por favor. Armando Producciones. Comparte, danos like y te mandamos un saludo personalizado. Sachata puriushkay, sacha puriushkay. Pisku kantashka ruyashamari, mancharisha llank'arpakuni. Sacha puriushkay, sachata puriushkay. Wiwa takishka ruyashamari, mancharisha llank'arpakuni. Y la familia Pauchi. Sacha puriushkay. Wiwa takishka ruyashamari, mancharisha llank'arpakuni. Eso, bien bonito, bien bonito. Con sabor a la selva ecuatoriana. Ecuatoriano como tú, como yo, como él. Eso, dando la vueltecita, vueltecita, como buenos ecuatorianos. Eso, bien bonito. ¡Qué familia, qué familia! Sacha puriushkay, sachata puriushkay. Wiwa takishka ruyashamari, mancharisha llank'arpakuni. Sachata puriushkay, sacha puriushkay. La familia Avilés, nuestro amigo Henry Avilés, para que la goce, disfrute esta noche. ¡Eso! Y aquí estamos, Eclipse Amazónico, por siempre y para siempre en tu corazón. Sachata puriushkay, sachata puriushkay. Wiwa kantashka ruyashamari, mancharisha llank'arpakuni. Sachata Como soy de aquí de la Amazonía ecuatoriana, soy casadito y solamente quiero un traguito, por favor. Quiero ser borracho feliz. Déjenme ser feliz, por favor. Y un saludo especial a mi caballero que está grabando también por ahí. Kuna pachapimi kawsanamantaka ruku mamakuna sumakta kuntaku. Kuna pachapimi kawsanamantaka ruku mamakuna sumakta kuntaku. Perfecto. Puchuchu churikunata punchallana kuraspi, puchuchu churikunata punchallana kuraspi, yaya mama kupaspi chachishan kamachinu karka. Yaya mama ñawpakpi yachachisha kamachinu karka. Eclipse Amazónico de Wilman Alvarado. Aunque chumadito, aquí estoy. Armando Producciones. Saludo especial a nuestros seguidores en las redes sociales, quienes comparten, quienes nos dan ese rico like. Ñawpa pachapipi kawsanamantaka ruku mamakuna kunami kuntako. Ñawpa pachapipi kawsanamantaka ruku mamakuna kunami kuntako. Punchayanan uraspi, waytsata kupichisha. Punchayanan uraspi, waytsata kupichisha. Yaya mama ñawpakpi yachachisha kamachinu karka. Yaya mama ñawpakpi yachachisha kamachinu karka. Oiga, ruku mama, kari mama. Bailankichi, bailankichi. A su salud, feliz Día de los Padres, San Lorenzo. Tukuy aguama, tukuy aguama. Ñawpa pachapika kawsanamantaka ruku mamakuna sumakta kuntako. Ñawpa pachapika kawsanamantaka ruku mamakuna sumakta kuntako. Punchayanan uraspi waytsata kupichisha. Punchayanan uraspi waytsata kupichisha. Yaya mama ñawpakpi yachachisha kamachinu karka. Yaya mama ñawpakpi yachachisha kamachinu karka. Oiga, Alexis. Chuyarilla, chuyarilla. Mañana cuando ya no estés, solamente quedarán recuerdos de aquel borrachito, de aquel man que dice qué chévere. Sumakta tushupakichi. Kuyurishkawa, kuyurishkawa. Eso. Sí. Y nosotros continuamos. Eclipse Amazónico. Por siempre y para siempre, tu shunguito. En tu shunguito, mi amor. Y prefiero vivir borracho antes que con cachos. Y seguimos con nuestro segundo volumen de Eclipse Amazónico de Wilman Alvarado. Oye, chiquitita, y recuerda que hacemos bautizos, matrimonios, 15 años. Y si tú te vas a separar, nosotros hacemos la fiesta totalmente gratis. Pero que no falte el traguito, por favor. ¡Ay! Que no falte ese traguito barato. Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kanki. Ñuka pandapi kispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kanki. Ñuka pandapi kispichiway, ñuka pandapi kamasinki. ¿Y dónde están las solteras? Solteritas, solteritas, por favor. Solo solteras. Una, dos, tres, cuatro, cinco. ¿Y dónde están los warmi mandashkas? Ahí está Alexis. El príncipe. Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kanki. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kani. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Pandak runa shachu, ñuka pandapi kasinki. Mana pandak runa shachu, ñuka pandapi kasinki. Pandarik runa ni kani, pandarik runa ni kanki. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Pandarik runa ni kani, pandarik runa ni kani. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Amazónico, como tú, como él, como yo. Arriba los que nos merecemos ser amazónicos. Música con sabor a selva. ¿Dónde están los que somos orientanos? Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kanki. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kanki. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Mana pandak runa shachu, ñuka pandapi kasinki. Mana pandak runa shachu, ñuka pandapi kasinki. Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kanki. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kanki. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Amaya pandachiwanki, tukuy pandarik runami kanchi kay pachapi. Kishpichiway, wawki. Tukuy, tukuy. Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kanki. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Pandarik runa ni kani, pandarik runa ni kani. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Mana pandak runa shachu, ñuka pandapi kasinki. Mana pandak runa shachu, ñuka pandapi kasinki. Pandarik runa ni kanki, pandarik runa ni kani. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Pandarik runa ni kani, pandarik runa ni kani. Ñuka pandapi k'ispichiway, ñuka pandapi kamasinki. Y se viene un volador con las festividades de San Lorenzo. Se fue, se fue. ¿Y dónde están los cachudos? Los barcelonistas. Solamente barcelonistas. Como yo. Y los hinchas de la Liga. Los hinchas del Emelec. Y los hinchas de Eclipse Amazónico. ¡Ah! Tukuy awama, tukuy awama, tukuy awama. Bien riquito, bien sabrosito. Porque soy solterito. ¿Y qué? Machakuykuna champarian kami, ñambikunapi tawkarian kami. Chayta rikusha mancharin kami, chayta rikusha mancharinkimi. Yaku pakapis tawkarian kami, ñambikunapi champarian kami. Chayta rikusha mancharinkimi, chayta tupasha mancharinkimi. Oiga, quiero ver cuántos solteros hay para que hoy bailen con nuestra bailarina. Vamos a ver. ¿Cuántos solteros quieren bailar con nuestra bailarina? Manos arriba, manos arriba. Uno, dos. Manchakuykuna chawkarianqami, ñambikunapi champarianqami, chayta rikusha mancharinkimi, chayta tupasha mancharinkimi. ¿Y dónde están los campeones? Campeones. Así es. Con el permiso de nuestros colegas, los que hacemos música. Mucho Wasimarishka, karu llaktaman sakisharishka, karikusuka, champayashkani, yanka chapasha, irkiyashkami. Con su perdón. Karu sachaman aychankarishka, yanka chapasha piñarishkami, yanka purisha piñarishkani. Cervecita, cervecita. ¡Feliz Día del Padre! ¿Y dónde están los que están bailando con sus esposos? Oiga, felicidades al caballero que dice Banco Pichincha, el único hincha de la Liga. Felicidades. ¡Eh! Sí, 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 señor. Sí, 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 señor. Sí, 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 señor. Aquí estamos, Eclipse Amazónico. Por siempre y para siempre. En tu corazón. ¡Vamos, maestro! Con su permiso, con su perdón. Con el permiso de nuestros colegas músicos, aquí estamos. A su salud. Saka siyun, hatun siyun, yakupi miya. Saka siyun, hatun siyun, yakupi miya. Rumipimi tiyakun, uktupimi tiyakun, rumipimi tiyakun, uktupimi tiyakun. Chiyu wata maskakpiga, uktupimi tiyakun. Chiyu wata maskakpiga, yakupimi tiyakun. Uktupimi tiyakun, yakupimi tiyakun. Uktupimi tiyakun, yakupimi tiyakun. ¿Y dónde está nuestro presidente? ¡Eh! Eso. Y toda la directiva, yupaychani por confiar en Eclipse Amazónico. Y aquí estamos pisando firme. Desde Sucumbíos, para ti, Orellana, con mucho amor, con mucho cariño. ¡Uh, uh, uh, uy! Kiwata mikukpiqa saka kallu ruran, kiwata mikukpiqa saka shimi ruran, saka kallu ruran, saka shimi ruran, saka kallu ruran, saka kallu ruran. Y la familia Alvarado, a su salud. Un saludo especial allá en Cuenca, en la capital de los ecuatorianos. La familia Tanguila. Eso, bien bonito. Chiyuwata maskakpiqa, awarikuy kawsan. Puka yakuy kawsan, awarikuy kawsan. Puka yakuy kawsan, awarikuy kawsan. Disculparachu, mashikuna, karikuna, warmis, karis. Se viene español. Oiga, yo quiero... Disculparán si no pronuncio bien, pero este tema viene con mucho cariño a la gente. Nosotros decimos la gente mestiza, los awallaktas que están aquí presentes, porque los awallaktas también estamos siendo parte de la familia de la Amazonía ecuatoriana. Nos estamos mezclando y estamos orgullosos de pertenecer a la familia de la Amazonía ecuatoriana. Oiga, Fabián, ¿quién no ha cantado esta canción que dice: "Te irá mejor sin mí"? Ahora vamos a ver cuántos despechados. No quiero que regreses. La cruda es moral. Ahora sí, vamos a ver. Vamos a ver cuántos despechados y cuántos les gusta esta música. Dice: Suéltele, Ronald, en los pianos.